ལ་དྭགས་ཐྲུ་ཨེ་ཇིས་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་རིང་ཁེ་ན་ཆུ་ཊི་ཡིན་ཡང་ང་སྐབས་ཤིག་ཐོབ་པ། དེ་ནི་མ་ན་ང་ཏང་ཁེ་ན་ང་ནང་མཉམ་པོ་ཨི་ཀ་ཡོད་མཁན་ཡ་ཐུག་མཁན་ང་ཏང་རྒྱ་གར་པ། ང་ཏང་ཁེ་ན་རྒྱ་གར་རི་ཕྱོགས་མང་པོ་ན་སྐྱོད་མཁན་ནི་མི་ངུ་ནི་ཁེ་ན་དག་ས་ང་ཏང་ཁེ་ན་ལ་ཕིང་བུ་དྷ། ཁོང་སུ་བཞུགས་སེ་ཡིན་ཀྱག་ཅི་ཡིན་ཀྱག། ལ་ཕིང་བུ་དྷ་སུ་ཡིན་ནོག་ག་ན་ཡོངས་མཁན་ཡིན་ནོག་ག་འོངས་པ་ཡིན་ནོག། ལ་ཕིང་བུ་དྷ་ཡི་སྐུ་ཨི་ཙམ་མང་པོ་འཇིག་རྟེན་ལ་ཅི་ཡོད་དེ་ནོག། ཟེར་ཁེ་ན་ཡང་ཡང་མ་ན་དྲི་བ་མ་མང་པོ་ཡོངས་པ་ཚང་ན། དེ་རིང་ང་ལ་ཕིང་བུ་དྷ་སུ་བཞུགས་སེ་ཡིན་པིན་ནི་བསམ་ངེ་རང་ལེ། དེ་ཀ་སྔན་ལ་ད་ང་མང་ཉུང་ཅིག་ང་ཚོར་ཡོད་པིན་ཅིག་ག་ཟུག་ཚོར་ཡོད་པིན་ཟེར་ན། མ་དེ་རིང་ང་སང་ལོ་མང་པོའི་སྔན་ལ་ང་ཆུང་ངུ་ཅིག་ཙ་ན། དེ་ཙ་ན་ཁེ་ན་ལྷན་མེད་དུས་ལ་ཁེ་ན་ང་ད་འབྲུ་ནས་སི་ཕར་ལེན་ཚུར་ལེན་ཡོང་འདུག་ག་ལ། ང་ད་ནས་གྲོ་ནས་ཡ་རེ་ཙང་ཆ་གཞན་མ་ཡང་དུས་ཤིག་ཡ་ཁེ་ན་དེའོ་ཕོག་སེ་ཁྱོང་ཆ། འོ་དེ་དུས་ཤིག་ཡ་ཁེ་ན་ང་ཞི་མེ་མེ་ལེ་ཁེ་ངུ་བཞུགས་པའི་དུས་ལ། དེ་ནས་གྲོང་པེག་ཅིག་ཅིག་ཁེ་ན་ནས་ཁྱོང་ཟེར་ན་ལེ། ད་ནས་སྐུ་སྔན་ལ་ཡ་རེ་ཁེས་ཀྱང་དེའོ་ཚ་བོ་ཕོག་སེ་ཁྱོངས་པ་ཚང་ན། དེའོ་ད་བིན་ད་བིན་དེ་ན་སྐུད་མ་ན་ཆུང་ཅིག། སྐུད་ཆུང་ཅིག། དེ་ན་བིང་ན་ཚེ་ཐོ་ན་ངེ་ན་ལེ། བིང་པ་ཚང་ན་དེའོ་ཁེ་ན་མ་ན་མགོ་རིལ་རིལ་ཅིག། དབུ་སྐྲ་མེད་མཁན་ཅིག། གྲོད་པ་མ་ཆེན་མེད། དེ་ནས་ཕྱག་པོ་ལ་ཁེ་ན་ཕྲེང་བ་ཆུང་ཅིག་བསྣམས་མཁན་ཅིག། མ་རྡེ་མེད་སྐུད་འཇར་འཇར་ལ་བཞུགས་མཁན་ཅིག། སྐུད་ཆུང་ཅིག་ཨི་ཙམ་ཅིག་མ་ཆུང་ཅིག་ཁེ་ན་འོ་དེ་ནས་སྐུད་ན་བིང་པ། བ་དེ་ན་དེ་འདི་སྐུད་ཙོགས་ཤིག་འདུག་ཅི་ནོག་ཟེར་པ་སུའང་ཤེས་མ་ཤེས་མ་ན་ལེ། ཨ་ཞི་མེ་མེ་ལེ་ཁོ་རང་མ་ཆོས་པ་ཡིན་ན་མེ་མེ་ལེའང་མ་ཤེས་དེའོ། དུ་ཅིན་མི་ནེ་མ་ཅི་སྐུད་ཀྱི་མི་ནེ་སངས་རྒྱས་ཤིག་ནི་མེ་ནོག་བླ་མེད་ཙོགས་ཤིག་དེ་འདི་འདུག་མ་ན་གྲོད་པ་སྟན་མཁན་ཅིག་ཟེར་པ། དེའོ་མ་ན་ཧ་མང་པོ་ཆོད་ཁང་ང་བོ་རེ་བ་སྟིང་ན་ད་སྟིང་མོ་གང་ཤ་ལེ་པི་མེ་མེ། དེ་ནས་བླ་མེད་བཞུགས་སེ་པིན། དེ་ནས་མེ་མེ་ལེ་སྐྱོད་པ། དེ་ནས་ཡོ་ནི་ཧ་ཤང་ཡིན་ནོག་ལ་མ་ན་ཧ་ཤང་ད་དུ་འཇིགས་པོ་ནོག་རྟེན་འབྲེལ་ཅན་མ་ན། དེ་ནས་ནང་བོར་ན་མ་ན་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཆ་ཅན་ན་དགའ་བ་དང་བདེ་བ་འཕེལ་ཆ་ན། དེ་ནས་མ་རྒྱལ་ལ་ནོག་ཧ་ཤང་དུ་བོར་མ་ན་འཇིགས་པོ་སོང་སོང་མ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ནོག་རྒྱལ་ལ་ནོག་མོལ། མོལ་ལེ་འོ་ཙ་ན་ཆུང་ངུ་ཅིག་ཙ་ན་ང་དུ་ཟེར་ར་ཁེ་ན་ང་ཡི་དུ་ཉེ་ར་ལེ། ཡོད་པ་ད་ད་རེ་ཧ་ཤང་པོ་ནས་པེ་ན་ག་ཟུག་ཡོངས་ཀྱག་ཟེར་ན་ང་ད་དེ་ཙ་ན་འོང་སྐུན་ཅབ་འདི་ག་ཅིག་དེ་ལྟ་ཁེ་ན་འོང་སྲུང་ཟེར་རེ། དེ་རིང་ཆོད་ཁང་ན་སྐུ་རེ་ཡུ་སེ་ཁྱོང་སེ་དུ་རེ་ཡུ་སེ་ཁྱོང་ལོག་པོ་འོ་དེ་འོང་སྲུང་ཞིག་དེ་འོང་ཞིག་ན་ཁེ་ན་ག་ལུག་ཤི་ཡ་བུད་སོང་སེ་ཁྲུ་ཡི་ཕང་བཏང་སེ་ན་སེ་ཁྲོ་ལ་ལེབ་སེ་དེ་འོང་ལེབ་སེ་འོ་དེ་ད་ལ་ཕ་ལ་ང་ཧ་ཤང་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཁང་པོ་ཁེ་ན་ང་རྒྱུས་ཡོད་ཉེ་ར་ལེ། ཡོད་པ་ཚང་ད་ཡིན་ལ་སྐོར་ལ་མ་དྲི་བ་མ་མང་པོ་ཡོང་འདུག་བསམ་མ་ངས་བསམ་མ་ན་ང་ཞི་མེ་མེ་ལེ་ཡར་རྒྱུས་མི་འདུག་ང་རྒྱུས་མེད་དེ་ནི་ང་དང་དེ་ནི་ནང་པ་ང་དེ་ནང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ནང་པ་ཚང་མ་ལ་ཧ་ཤང་ཡིན་སྐོར་ལ་རྒྱུས་མེད་ན་དེ་ནི་མ་ཁྲེལ་བ་ཡིན་སུ་ཀ་ཡི་དྲི་ན་ང་རྒྱུས་མེད་ཟེར་ན་དེ་ཕེ་དེ་རིང་ཁེ་ན་ཁོང་གི་དྲི་བ་ནང་བཞིན་ང་ ཧ་ཤང་ཡང་ན་ལ་ཕིང་བུ་དྷ་ཡི་སྐོར་ལ་ཅི་ང་ང་རང་ཚོར་མཁན་རེད། དེ་འོ་ན་མཐོང་མཁན་རེད་ཡ་ཀི་ཏབ་ནས་སིལ་མཁན་རེད་མང་ཉུང་ཅིག་དུམ་དུམ་ཅིག་བཅོས་སེ་ངེད་ཅག་ལ་སྐུ་མདུན་ལ་ཞུ་ཡིན་ཙང་། ཡོང་ཆ་ཆ་ནི་ཁྲུ་ཡིན་ཡ་ཁྲུ་ཡིན་ལགས་སེ་ཞུ་ནི་ཚང་མ་ལ་ཕན་ཐོགས་སྲིད་ན་བསམ་སེ། ཞི་མི་ཚང་མ་ལ་བཤད་ཚང་ཚང་མ། སྐྱོད་པ་ཚང་ན་ད་ཧ་ཤང་པོ་ཁེ་ན་སུ་ཡིན་ཐུག་འདུག་ཟེར་ན་ངེད་རང་ལེ་རང་བཞིན་ནི་དེ་ནི་བརྒྱ་ཕྲག་བརྒྱད་པའི་ནང་ཨེཊ་སེན་ཅུ་རི་ནང་ཁེ་ན་ང་ད་རྒྱ་ནག་ཡིན་ན་ཅན་བུ་དི་ཛམ། གའུ་ཁེ་ན་ང་ད་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ལུགས་ཤིག་ཡང་ཅིག་ཅིག་ཡིན་ཀྱང་ངེད་རང་ལེ་ཅན་ཟེར་མཁན་པོ་ཅན་བུ་དི་ཛམ་ཟེར་མཁན་པོ། འོ་དེ་ཅན་བུ་དི་ཛམ་ནི་ཁེ་ན་ཡང་བླ་མ་རྩ་ཅན་ཅིག་མ་ཁག་ཅན་ཅིག་མ་ཡོན་ཏན་ཆེན་མོ་ཅན་ཅིག་དེ་ནི་མ་ན་ཁ་སྤེག་བཞུགས་སེ་ཡིན་ཀྱང་ཧ་ཤང་། སྟིང་ན་ཁེ་ན་རྒྱ་ནག་ཅན་བུ་དི་ཛམ་པོ་ཁེ་ན་ད་ཝེད་ནམ་གུན་ཀོ་རི་ཡ་ཇ་པན་གུན་དོ་ན་ལྷེ་བ་ཅིག་ཟེན་བུ་དི་ཛམ་མ་གྱུར་ཡིན་དུ་དག་ས་ང་ད་ཟེན་ཟེར་མཁན་དུ་ཡིན་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཡང་ཆོས་ལུགས་ཤིག་ཅིག་ཅིག་ཡིན་ཧ་ལེ། སྐྱོད་པ་སང་ན་ད་ཧ་ཤང་ཁེ་ན་ང་ད་བོད་ནང་རྒྱ་ནག་ཡིན་ན་མ་སྐད་གྲགས་དེ་ན་ཚོགས་ལ་ཝེད་ནམ། ཀམ་བོ་ཌི་ཡ། ཀོ་རི་ཡ། ཇ་པན། ག་རུ་ཁེ་ནང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ལ་བཤད་ཡོད། མི་ཚང་མ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་སི་ན་ཚུད་ཡོད། དེ་ཚང་མའི་ནང་ཁེ་ན་ཧ་ཤང་མ་སྐད་གྲགས་ཅིག་ཡིན་ན་ཧ་ཤང་པོ་ཁེ་ན་ལ་ཕིང་བུ་དྷ་ཡིན། སྐྱོད་པ་ང་ཏང་བོད་ལ་སྐད་གྲགས་ལ་ཟུ་སྐྱོད་ཀྱག་ན་ཧ་ཤང་། དེ་ཙ་ན་ཁེ་ནང་ང་ཏང་བོད་ལ་རྒྱ་ཕྲག་རྒྱ་པེ་ན། དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་ནི་དུས་ལ་ང་ཏང་ཚང་མ་མཁྱེན་མཁྱེན་པ་ནོ། རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་ནི་དུས་ལ། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་ཁེ་ནང་བོད་ལ་མ་ཧྲན་ཏེ་དར་ར་མཛད་ཀྱག། སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་དར་བཅུག་མཁན་པོ་སུ་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་ན། མཁན་ཆེན་ཞི་བ་འཚོ། ཤཱནྟ་རཀྵི་ཏ་ཞུ་བ་ནོ། ཁ་བོ་ལ་ཁ་ནཱ་ལེནྡྲའི་མཁས་པ་ཆེན་མོ་ཤཱནྟ་རཀྵི་ཏ་ཁེ་ནང་རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་ནི་ཞུ་བ་མཛད་ཀྱག། ཤཱནྟ་རཀྵི་ཏ་ཁེ་ནང་ང་ཏང་འདུལ་བ་ནང་དེ་ནས་དེ་ཚང་མའི་ཆོས་ཚང་མ་མ་ཁྱད་དུ་འཕགས་པ་གསུང་བ་མཛད་དེ་མ་ཞབས་ཏོག་མ་གང་ཤང་ཞུས་སོ་ནོ། བོད་ལ་ང་ཏང་ནང་པའི་བསྟན་པ་བཙུགས་ཅེས་ཟེར་ན། ཡང་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁེ་ནང་ཁོང་ངི་སྟིང་ན་ཤཱནྟ་རཀྵི་ཏ་རྒྱལ་པོ་བ་ཁེ་ནང་བཀའ་སལ་མཁན་ནང་བཞིན་དེ་ནས་གུ་རུ་པདྨ་སམ་བྷ་བ། དེ་ནས་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཁེ་ནང་ཡང་ཞུས་སེ་ཁེ་ར་དག་ཀྱག་བོད་ལ། སྐྱོད་པ་ཙ་ང་ཏང་མཁན་སློབ་ཆོས་གསུམ་ཞུ་བ་ནོ། རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན། མཁན་ཆེན་ཞི་བ་འཚོ། གུ་རུ་པདྨ་འབྱུང་གནས། དེ་ཚང་ཀ་ཁེ་ནང་ང་ཏང་བོད་ལ་ཁེ་ནང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་དར་བཅུག་ཅེས་ཟེར་ན་ཁེ་ནང་མ་ཁྱད་དུ་འཕགས་པ་མ་ལ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཤེས། ང་ཏང་ཁེ་ནང་བོད་གངས་ལྗོངས་འགག་མེད་ན་རྗེ་ལ་མི་རུང་ཅེས་མ་ལ་ཁོང་ངི་བཀའ་དྲིན་ཡོད་མཁན་ནི་ང་ཏང་ཚང་མ་མཁྱེན་མཁྱེན་པ་ཡིན། སྐྱོད་པ་འོ་དེ་ཙ་ན་ཁེ་ནང་དེ་ནས་བོད་ལ་ཁེ་ནང་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་སི་བསྟན་པ་གོ་མ་བཙུགས་ཙ་ན་དེ་ནས་བསམ་ཡས་ཞུ་མཁན་ནི་ཁེ་ནང་གཙུག་ལག་ཁང་ཆེན་པོ་བཞེངས་ས་མཛད་ཀྱག། ག་ཁེ་ནང་བོད་ལྷ་ས་ཁོ་རང་མེད་ན་ལྷ་ས་ན་ཀི་ལོ་མི་ཊར་70 80་ཙ་པིག་ཐང་རིང་ན་ཡོད་མཁན་ནི་ཐིག་ལ་བསམ་ཡས་དག་སང་མཇལ་རྒྱུ་ཁེ་ནང་བསམ་ཡས་སི་དགོན་པ་བཞུགས་སོ་ནོ། འོ་དེ་བསམ་ཡས་སི་དགོན་པའི་ནང་ཁེ་ནང་བཞེངས་ཙ་ན་དེ་དུས་སི་སྟིང་སྟིང་ཡིན་ན་དེ་ནས་ཨི་ཧ་ཤང་ནང་ཡང་འོ་དེ་ཅན་བུ་དི་ཛམ་མི་ཆོས་ལུགས་པོ་ཁེ་ནང་ང་ཏང་བོད་ལའང་ཡང་ཕེབས་སེ་ མ་མང་པོའི་ཁེ་ནང་དེ་བོ་དར་ཁྱབ་བང་སོང་སེ་དེ་ནས་མ་མང་པོ་ཁེ་ནང་ཅན་བུ་དི་ཛམ་མ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཡིན་པ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་སུ་ཁོ་རང་ཁུངས་ཤིག་ཡིན་ཀྱག། དེ་བོ་ལའང་རྩིས་མཁན་ནང་དེ་བོ་ལ་ཁེ་ནང་དད་པ་ཡོད་མཁན་མ་མང་པོ་ཡོད་པ་སང་ན། དེ་ནས་ལྟ་བའི་ནང་ཙ་པིག་ཁྱད་པར་སོང་སེ། དེ་ནས་ཡང་ཟེར་རྒྱུ་རེ་ཡང་ཡོང་སེ་ཨི་ཅན་ནི་ཁེ་ན་ཆོས་ལུགས་ཆོས་སི་པོ་ཁེ་ན་མ་ན་ང་ཏང་རྒྱ་གར་རི་ན་འབྱུང་མཁན་ནི་ཆོས་ཚང་མ་ན་མཐུན་པའི་མི་འདུག་ཟེར་མཁན་ནི་སྤེ་ར་མ་མང་པོ་བིང་པ་སང་ན། དེ་ནས་ཅན་ནི་ཁེ་ན་ང་ཅི་ཆོས་པོ་ཁེ་ན་ཏན་ཏན་ནི་བདེན་པ་ཡིན། དེ་ནས་ཡུ་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་དངོས་པོ་ཡིན། མ་ན་ཡུ་ལ་ཁེ་ན་ཅང་རྣམ་རྟོག་མེད་ན་འགྲིག། འདི་ཆོས་ལུགས་པོ་ཁེ་ན་མ་ཏན་ཏན་ཡིན། མོལ་མཁན་ཚོགས་དུ་སྤེ་ར་བིང་པ་སང་ན། དེ་ནས་ཧ་ཤང་། དེ་ནས་བོད་ལ་རྒྱ་གར་ན་དག་སེ་ང་ཏང་མཁན་ཆེན་ཞི་བ་འཚོ་ནང་ད་རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་ན་དེ་ཚང་མ་ཙ་པིག་ང་ཏང་རྒྱ་གར་རི་ཆོས་ལུགས་པི་ན། དེ་ནས་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་པོ་ཁེ་ན་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ཐོབ་ཅེས་སི་ step by step ཟེར་ཅེས་མེད་ན་ང་ཏང་གོམ་པ་ཐོད་ཀ་ཐོད་ཀ་ཧྲ་ཀ་ཐེམ་ཀ་ཛག་སེ་ཛག་སེ་ཛག་སེ་ཆ་ཅེས་སི་ཐབས་ཤིག་ནང་མཉམ་པོ་མེད་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་མེད་ཟེར་མཁན་ནི་འདི་ཀ་བཤད་ཚར་མཁན་ནི་དཔེར་ན་ང་ཏང་ཁེ་ན་ཚོགས་བསགས་ སྒྲིབ་སྦྱང་མཛད་དགོས་ཤེས། དེ་ནས་ཡར་དཀོན་མཆོག་མཆོད་པ་མར་ངན་སློང་ལ་སྦྱིན་པ་འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་ལ་བསྙེན་བཀུར་ཞུ་བཅུག་དགོས་ཤེས། དེ་ནས་ང་ཏང་ད་ཕར་ཕྱིན་དྲུག་རྫོགས་དགོས་ཤེས། དེ་ཙོགས་སི་ཁོ་རང་ལམ་རིམ་ལམ་གྱི་རིམ་པ་རིམ་པ་རིམ་པ་ཛག་སེ་ཆ་ཅེས་སི་ཐབས་ཤིག་ཡིན་མཁན་པོ་ཡ་སེ། ཨི་ཅན་པའོ་ནི་ཤི་ཞུ་ཀྱག་ཟེར་ན་ངས་བསམ་ན། ཡུ་ཁེ་ན་འདི་ང་ཏང་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་སྦྱང་ཟེར་མཁན་དེ་ཚང་མ་ཁག་ཅན་མིན། སྒོམ་པོ་ཁེ་ན་མ་ཁག་ཅན་ཡིན། སྒོམ་པོ་ཁེ་ན་ཏན་ཏན་ཅོས་སེ་སྒོམ་ཤེས་ན། དེ་ནང་ཁེ་ན་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་སྒོམ་ཤེས་ན། ཅི་ཚང་མ་སྟོང་པ་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་སྟོང་པ་སྐད་སྒོམ་ཤེས་ན། སངས་རྒྱས་ཁེ་ན་མཐར་ཐུག་ཐར་པ་ཅི་ཡ་མ་ན་ཁོ་རང་དུས་གཅིག་སྐབས་གཅིག་སྐད་ཅི་ཡ་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་སྟངས་ཅི་ཡ་ཡོད་ཟེར་མཁན་ནི་ཁོང་གི་ཁེ་ན་ལུགས་ཤིག་ཡིན་པ་སང་ན་ཁོང་གི་མང་ཆེ་ཁེ་ན་སྒོམ་མི་ཀ་རག་ལས་ཡོད་མཁན་ཡོད་དེ་རག་ཅན་ ཡོད་པ་དེ་ན་ཁེ་ན་དུ་ཡིན་ནོག་དུ་མིན་ནོག་ལ་ཆ་ཚེ་ལུགས་སོང་པ། དེ་ནས་ཧ་ཤང་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་ནི་བོད་ལ་བཞུགས་སེ། དེ་ནས་བསམ་ཡས་སི་ན་ཧ་ཤང་ནང་ང་ཏང་འདི་རྒྱ་གར་རི་ལུགས་སི་ཁེ་ན་ལམ་གྱི་རིམ་པ་ཅན་ནི་ཆོས་ལུགས་པོ་ཆོས་སི་ཚིར་ཁ་བོ་ཁེ་ན་དེ་བོ་སྐོར་ལ་མོལ་ཆ་སི་ཕི་ཡ་ ཀ་མ་ལ་ཤི་ལ་མ་ཡང་མཁས་པ་ཆེན་མོ་ནཱ་ལེནྡྲ་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་མ་མཁས་པ་ཆེན་མོ་ཡོད་སོང་། ཀ་མ་ལ་ཤི་ལ་ཡུ་སེ་ཁྱོངས་སེ་བསམ་ཡས་སི་ན། རྒྱ་ནག་ན་ཁེ་ན་ཧ་ཤང་ཡུ་སེ་ཁྱོངས་སེ། དེ་ནི་ཀ་མ་ལ་ཤི་ལ་ནང་ཧ་ཤང་ཉིས་ཀ་ཁེ་ན་བསམ་ཡས་སི་བསམ་ཡས་ལྷ་ཁང་ཡིན་ན། དེ་ནི་གཅིག་པོ་ན་གཅིག་པོ་ཆོས་བསྡུར་མཛད་ཀྱག་ཟེར་འདུག་ཨ་ལེ། དེ་ན་ཁེ་ན་རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་ཁོང་རང་ཁེ་ན་དེ་ནི་ཤག་དཔོན་ཡུང་བ་ཡུག་སེ་ཤག་པོ་ཁེ་ན་གང་པོ་འགྲིག་འདུག་གང་པོ་འགྲིག་མི་འདུག་གང་པོ་ཕྲང་འདུག་གང་པོ་ཕམ་འདུག་གང་པོ་རྒྱལ་འདུག། དེ་བོ་ཁེ་ནང་ཐག་ཆད་ཆས་པོ་ཁེ་ནང་རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་གཞུང་ང་བཞུགས་སེ་ཀ་མ་ལ་ཤི་ལ་ནང་འདི་ཧ་ཤང་ཉིས་ཀའི་ནང་ཁེ་ནང་ཆོས་བསྡུར་ས་སྐྱག་ཟེར་འདུག་ཡ་ལེ། ད་ཧ་ཤང་ང་ཁེ་ནང་ང་ཏང་ཧ་ཤང་པོ་ཧ་ཤང་མ་ཧཱ་ཡ་ན་ཟེར་རེ། དེ་བོ་ཁེ་ནང་ང་ཏང་བོད་དི་ནང་ཧ་ཤང་ཡོད་ཟེར་ཏེ། ཡ་ཁེ་རེ་རྒྱ་ནག་ཁོ་རི་ནང་ཧ་ཤང་ང་བུ་དྷ་ཡ་ཟེར་འདུག་ཡིན་ན་ནི། དེ་ནས་ང་ཏང་ཇ་པན་ལ་ཧ་ཤང་ང་ཁེ་ནང་པོ་དྷ་ཡ་ཟེར་འདུག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁེ་ནང་ཀོ་རི་ཡའི་ནང་ཧ་ཤང་ང་ཁེ་ནང་ཧོ་མིན་ཟེར་འདུག། ཡོད་པ་ཁོང་མཚན་མང་པོ་འདུག། དོན་དག་པ་ཟུམ་ཁྱོང་ན་ཡང་ན་ལ་ཕིང་བུ་དྷ་ཡ་ང་ཏང་དག་ས་ཧ་ཏི་ཚང་མའི་ཀར་གོ་དེ་ནི་ཕྲུ་གུ་དེ་ནང་མཉམ་པོ་སྤོ་ལིང་ནང་དེ་ཡོད་ཀ་འདི་གྲོད་པ་སྐུ་གྲོད་མ་ཆེན་མོ་ཅན་གྱི་གོ་རེ་རིལ་ཅིག་འཇིང་པ་རོམ་པོ་མ་ན་དེ་ཡོད་ཡང་ན་ཡིན། ཡོད་པ་འོ་དེ་བསམ་ཡ་སི་གཙུག་ལག་ཁང་ཡིན་ན་དེ་ནི་ཀ་མ་ལ་ཤི་ལ་ནང་ཧ་ཤང་ཉིས་ཀའི་ནང་ཆོས་བསྡུར་སྐྱོད་པ་སང་ན། ད་དེ་ན་འཇུག་པའི་ཀ་ང་ཏང་ཁེ་ནང་རྒྱ་གར་རི་ན་འབྱུང་ཁན་ནི་ཆོས་ལུགས་ནང་དེ་ནི་ང་ཏང་དག་ས་ལམ་གྱི་རིམ་པ་ནང་མཉམ་པོ་མེད་ནི་སངས་རྒྱས་ཐོབ་ཆ་མེད་མོལ་ཁན། དེ་ནི་ང་ཏང་ཁེ་ནང་ད་ཚོགས་བསགས་ཆ་སྒྲིབ་པ་སྦྱང་ཆ། དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྒོམ་ཆ། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཆ་སི་ཕི་ཡ་ཁེ་ནང་བདག་མེད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ། སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་དོ་ཐོབ་ཆ་སི་ཕི་ཡ་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཁེ་ནང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དགོས་སི་ཟེར་ཁན་མ་ལབ། ང་ཏང་ཁེ་ནང་རྒྱལ་བ་ཙོང་ཁ་པ་ཁེ་ནང་ཞུ་ན། དེ་ནས་ལམ་རིམ་ཆེན་མོ་ལམ་རིམ་གསུངས་ཚེ་ལམ་མི་རིམ་པ་ stage by stage ག་ཏང་ག་ཟུག་ཡ་ཁེ་ནང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ཕྱོགས་ལ་ཆེན། དེ་ལུགས་པོ་ཁེ་ནང་ཀ་མ་ལ་ཤི་ལ་པོ་ལ་ཙ་སྐྱ། ཨི་ཨ་ཟུག་པོ་ཁེ་ནང་འོ་དེ་སྒོམ་ཡིན་ཁོ། སྟོང་པ་ཉིད་སྒོམ་ཆ། སྟོང་པ་ཉིད་སྒོམ་ན་སྐད་ཅིག་ག་ཁེ་ནང་སྒོམ་ཐུབ་ན་སྐད་ཅིག་ག་ཁེ་ནང་ཐར་པ་ཐོབ་ཆ་ཡོད་མོལ་ཁན་འོ་དེ་ངིས་ཁེ་ནང་བསྡུར་ཡིན་ཏེ་འདུག། ད་ང་ཧ་གོ་སེན་ན། ཡ་ཨི་ཀར་ང་ཧ་མ་གོ་བ་ལ་ཆུག་སེན་ན་དེ་ནི་ཡང་ཁ་པ་ཚང་མ་ཐུར་དགོངས་པ་མ་གསུང་ང་ཀོ་མེན་ནང་འདི་ཚང་མེད་ན་ཁ་ད་ལབ་ཆ་ས་ལ། ཡོད་པ་དེ་བོ་ཡིན་ཏེ་འདུག་ཡ་རེད། ཡོད་པ་ད་ང་ཏང་འདི་བོད་ནང་རྒྱ་གར་རི་ལུགས་ཕྱོགས་ནས་ལྟ་ན་ཀ་མ་ལ་ཤི་ལ་ཁེ་ནང་དེ་ཆོས་བསྡུར་བི་ན་ཁེ་ནང་ཕྲང་སེ། དེ་ནས་ཧ་ཤང་ཁེ་ནང་འོ་དེ་ཆོས་བསྡུར་བི་ན་ཕམ་སྐྱག་མོལ་ཁན་ནི་སྤེ་ར། ཡ་རྒྱ་ནག་པ་འོ་ནི་ཕྱོགས་ནས་ལྟ་ན་དེ་ན་ཁེ་ནང་དེ་ནི་འདི་ཀ་མ་ལ་ཤི་ལ་ཕམ་སེ་ཧ་ཤང་ཁེ་ནང་དེ་ཆོས་བསྡུར་བི་ན་ཁེ་ནང་ཧ་ཤང་ཁེ་ནང་རྒྱལ་ཐོབ་པིན་ཟེར་ཁན་ནི་ཁོང་ཧ་ཤང་ནི་ཕྱོགས། རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་ནི་ཅི་མོལ་ལེ་འདུག་ཡིན་ཐིག་འདུག་ཟེར་ན། རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་འདུག་ཞིག་མོལ་ལེ་ཡིན་ཐིག་འདུག། དེ་ནས་རིག་པ་ཚ་བོ། རིག་པ་ཚ་བོའི་ཕི་ཡ་ཁེ་ནང་ཧ་ཤང་ཟེར་ཁན་ནི་ཁེ་ནང་སྒོམ་ནང་དེ་སྐད་ཅིག་ག་ཁེ་ནང་ཐར་པ་ཡོད་ཟེར་ཁན་བོ་ཁེ་ནང་ཏན་ཏན་ཡིན་ཐིག་འདུག། རིག་པ་ཧེ་སབ་ཅིག་ཡོད་ཁན་ནང་ཆོས་ཅོ་ཅ་ལ་ཁེ་ནང་ཐབས་ནང་སྐབས་ནང་དུས་ནང་མེད་ཁན་ཡང་རིག་པ་མ་རིག་གི་གྲངས་པོ་ལ་ཁེ་ནང་དེ་ནི་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཡ་ཁེ་ནང་ང་ཏང་ཐེམ་སྐས་ནང་ཐེམ་སྐས་འཛེགས་སེ་ཐེམ་སྐས་ནང་ཐེམ་སྐས་འཛེགས་སེ་དེ་ནི་སྒྲིབ་པ་སྦྱང་ཡིན། ཚོགས་བསགས་ཡིན། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྒོམ་ཡིན། དེ་ནི་ང་ཏང་ཕར་ཕྱིན་དྲུག་ན་ཁེ་ན་ག་ལེ་སོང་སེ་ཁེ་ན་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་ན་བདག་མེད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་ན་དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྒོམ་སེ་སངས་རྒྱས་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཡ་རིམ་པ་རིམ་པའི་ནང་ནས་ཐོབ་ཆ་མེད་ཟེར་ཁན་བོ་ཁྲིག་ཡིན་ཐིག་འདུག། དེ་ཕི་ཡ་ཉིས་ཀ་ཁྲིག་ཡིན་ནོག་མོལ་ལེ་ན། རྒྱལ་པོ་ཁྲི་སྲོང་ལྡེ་བཙན་ནི་ཉིས་ཀ་དྲན་དྲན་ཅོས་སེ་ན་ཕུད་ཙ་ལེ་ཡིན་ཐིག་འདུག། ཡོད་པ་ཅི་ན་མེད་ནང་དེ་ནས་ཧ་ཤང་བོད་ན་འོ་དོ་བོད་པའི་ང་ཏང་བོད་པའི་ཧེ་ས་བ་ཁོང་ཕམ་ཁན་ཅོས་སེ་ཁོ་རང་རྒྱ་ནག་པའི་ཧེ་ས་བ་ཧ་ཤང་ཕྲང་ཁན་ཅོས་སེ་ཡོད་པ་ད་ཅི་ན་མེད་ནང་ཧ་ཤང་ཕེབས་ནང་བོད་ལ་ཡང་ འོ་དེ་ཟེན་བུ་དི་ཛམ་ཡང་ང་ཏང་ཅན་བུ་དི་ཛམ་ཁན་ལ་རྒྱ་ནག་ཡོད་སོང་སྟིང་ན་ཟེན། དེ་ཡང་ཡེ་ནི་ང་ཏང་ཆོས་ལུགས་སི་ནང་ཡང་ང་ཏང་དེ་ལ་ཁེ་ནང་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཡོད་ཁན་ནང་དེ་ལ་ཁེ་ནང་ཉམས་ལེན་མཛད་ཕྱག་ལེན་མཛད་ཁན་པོ་ལ་སྟིང་ནང་ལུས་ཀྱག་ཟེར་འདུག། དོ་སང་དག་ས་ང་ཏང་ད་རྙིང་མ་ནང་བཀའ་བརྒྱུད་ངོ་ནས་ཁེ་ནང་རྙིང་མའི་ཁེ་ནང་རྫོགས་ཆེན་ནང་དེ་ནས་བཀའ་བརྒྱུད་པའི་ཁེ་ནང་ཕྱག་ཆེན་ནི་ཉམས་ལེན་ཚང་མ་ཁེ་ནང་ཕྱོགས་གཅིག་ན་ལྟ་ན་ཁེ་ནང་དེ་ནས་ཧ་ཤང་ནང་འོ་དེ་ཅན་བུ་དི་ཛམ་མི་ཁེ་ནང་ཁོང་ཡི་ཁེ་ནང་ཁོང་ཡི་ ག་ཟུག་ཞིག་ཁོང་ཡི་ཁེ་ན་ལྟ་བ་ནང་ཉམས་ལེན་ཚང་མ་ལུས་སེ་ཡིན་ནོག། བོད་ལ་དེ་ན་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཁན་ཚུལ་དོ་མེད་ནོག་ཟེར་ཁན་ད་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ང་ཏང་འདི་ག་ང་དོ་དོ་སའི་སྐོར་ལ་མ་མང་པོ་ཟེར་ར་ང་དོ་ཙོགས་སི་ཡོན་ཏན་ནང་མེད་ཀམ་ཤེས་དགོས་ཨང་མེད་ཀམ་སོ་མ་ང་དེའུ་ཅབ་བོ་རེ་ནང་སོ་མ་ཧ་ཤང་ཡི་སྐོར་ལ་ཞུ་ཡིན། ད་ཧ་ཤང་བོ་ཁེ་ན་རང་བཞིན་ནི་ཁེ་ན་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་མི་ཧ་ཤང་བོ་ཁེ་ན་མ་ར་གོ་ཆེན་མོ། ཏེ་ནེ་སྐུ་གཟུགས་མ་སྐུ་བོང་ཤན་མོ་ཆེན་མོ། ཏེ་ནང་ཏེ་ནེ་ཁོང་གི་སྐུ་དྲོད་པོ་ཁེ་ན་མང་སང་ཆེན་མོ། ཏེ་ནེ་དབུ་མ་ན་རིལ་རིལ་ཆེན་མོ། ཏེ་ནེ་ཨི་མཇིང་པ་ཚང་མ་ཁེ་ན་མ་ན་ཚིགས་གཉིས་གཉིས་གསུམ་གསུམ་ཆགས་ཏེ་རྒྱགས་པ་མི། ང་ཏང་དག་ས་ཏེ་ཇ་པན་ནི་སུ་མོ་པེལ་ཝན་ཡོང་བ་མི་འདུག་ལ། ཏེ་ཙོགས་ལ་ཡོད་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་གྲྭ་པ་བཞུགས་སེ་ཀྱག་མ་ན་གྲྭ་པ་ཁེ་ན་ཡང་རྒྱ་ནག་ཏུ་ཆ་ངན་ཆུང་ངུན་མེད་ན་མ་ན་བོ་དྷི་ས་ཏྭ་བ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་གྲངས་ཟིན་ན་ ཐེ་ཛད་ཐིག་འདུག་བ་རེད། ཡིན་ནང་ཁོང་ཁེ་ནང་མ་སྐད་གྲགས་ཡོད་པ་སང་ན་ཏེ་ནེ་འབུལ་བ་ནང་ད་ཁོང་ཁེ་ནང་སློབ་ཕྲུག་ནང་མ་ན་སྦྱིན་བདག་ནང་མ་མང་པོ་ཡོད་པ་པད་མ་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཁན་ནང་མ་ན་ཐིག་ན་མེད་ཁན་ནི་ཁེ་ནང་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཡོད་ཁན་ནི་ཁེ་ནང་ཨ་ཟུག་ཞིག་བླ་མེད་བཞུགས་ཐིག་སྐྱོད་པ་ཁོང་ཁེ་ནང་ ཁོང་གི་ནང་ཅི་འདུག་ད་ཁོང་གི་མེན་ཁེ་ན་ཁོང་ཨ་ཟུག་པོ་ཟེར་ན་ཁོང་ཏུར་རྒྱུན་མ་ན་ཐུགས་ཐད་པོ་བཞུགས་ཤག་རྒོད་ཅག་ཏེ་ནེ་སུ་བ་ཚེར་ཁ་བ་ནང་ཏེ་བོ་ལ་རྒོད་བཅུག་ཅག་ཏེ་ནེ་སེམས་པ་ཁེ་ནང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཡོད་ཁན། ཏེ་ནང་ཁེ་ན་མ་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་མ་ཐད་པོ་ཕྲུ་གུ་ནང་མ་ན་ཐད་ཁན། མ་ན་ཕྲུ་གུ་ནང་མཉམ་པོ་ཧང་སྤ་ཚེ་ཅག་ཕྲུ་གུ་བ་ཁེ་ན་ཟ་རྒྱུ་བཏང་ཅག་འཐུང་རྒྱུ་བཏང་ཅག་ཕྲུ་གུ་ནང་མཉམ་པོ་དུས་ཕུད་ཅག་འོ་ཏེ་ཙོགས་སི་མ་ན་ཐུགས་སེམས་མ་བཟང་པོ་ནང་ཐུགས་སེམས་མ་ཡང་མོ་ནང་ཏེ་ནེ་མ་ན་ཁེ་ན་མ་ན་པད་ག་ན་ག་ཁོ་རེ་ནི་བཞུགས་ཤག་སྣ་གཅིག་ཅི་ཡ་སྣ་སེ་མི་བཞུགས་ཤག་ མ་ཐུགས་ཡང་མོ་ཅན་ནི་འོ་ཏོ་མ་ན་མ་ན་ཧ་བབ་ཤན་ཟུག་ཤིག་ཡོད་ཐིག་འདུག་བ་རེད། ཏེ་ནེ་ཁོང་ག་རུ་སྐྱོད་ནང་ཏེ་ནེ་ཁོང་འོ་དེ་ཐེ་ལེ་ཨ་སི་རི་པོ་ཏ་ཡེ་ཟེར་ན་པོ་ཏ་ཡེ་ཟེར་ན་པོ་ཟེར་ན་འོ་དེ་རྒྱ་པོ་ལ་ཁེ་ན་ཁོང་ཏེ་ནེ་ཐེ་ལེ་ཙོགས་ཤིག་ཁྱེར་མེད་ཁམས་སུ་སྐྱོད་ཀྱག་ཟེར་འདུག་བ་རེད། འོ་ཏེ་ཐེ་ལེ་ན་ཁེ་ན་ཏེ་ནེ་གོན་ལག་ནང་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་ད་ང་ཏང་དང་དེ་རིང་ཟེར་ན་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ང་ཏང་ཁི་ལོ་ན་ཟེར་ཆ་མེད་ནི་ཧང་སྤ་སི་ཅ་ལག་ནང་ད་ཏེ་ནེ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཊ་ཕི་ནང་མི་ཐའི་ནང་ཅོག་ལེཊ་ནང་ཟེར་ར་ཙོགས་ཟེར་ནང་ད་དང་དེ་རིང་ང་ཏང་ཟེར་ན་ཏེ་ཙ་ན་འོ་ཙོགས་སི་ཅི་མི་ཡ་བཏང་རྒྱུ་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་གོན་རྒྱུ་ཏེ་རིགས་གང་མ་འོ་དེ་ན་དུར་རྒྱུ་ནུ་ནམ་སེ་ཏེ་ཐེ་ལེ་ མཇིང་པའི་ཀ་ས་ལེ་ཨེ་ནེ་སྐྱོད་ཅག་སྐྱོད་དེ་ན་ཡུལ་གྱི་ཡ་སྐྱོད་པ། ཏེ་ཡུལ་མི་ན་ཁེ་ན་ཨིན་ནོག་པ་ཏང་ང་ཏང་ཁེ་ན་མི་ཚང་མ་ཁེ་ན་དུར་རྒྱུ་ནི་བདེ་བའི་གང་ཡོད་མི་ཡ་ཁེ་ན་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ཁན་སེམས་ལ་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ཁན། ཏེ་ཙོགས་སི་མ་མི་ཉམ་ཆུང་འུ་ཐུག་ཡོད་ནང་ད་སུ་ཡ་ཁེ་ན་མི་རེ་ནང་ན་གྲོངས་སེ་སེར་ཁ་ཡོད་ཁན་སུ་ཡ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་རྒྱུ་ནུ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་མ་ཆ་ལྟོགས་ཤ་འཁྱག་ཤ་སི་ཁེ་ན་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ཁན་ནང་ད་ སྡུག་བསྔལ་ཡོད་དེ་ནོ་ཁོ་འཇིག་རྟེན་འཁོར་བའི་ནང་ཏེ་མི་ཚང་མ་ཁེ་ན། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཅི་ད་རེ་ཀྱག་འོ་དེ་ཡུལ་གྱི་ཡ་སོང་སེ་ཏེ་གཞུང་གི་ཙོགས་ཤིག་ང་ཏང་ག་རུ་ཁེ་ན་མི་མང་པོ་ཚོགས་སེ་ཏེ་ག་སྐྱོད་དེ་ནང་པད་འོ་དེ་ཏེ་ཐེ་ལེ་ཕོག་སེ་ཐེ་ལེ་སེ་ཀ་བོ་རེ་ནང་འོ་དེ་ཐེ་ལེ་ཀ་འཛག་སེ་ཀྱག་ཟེར་འདུག་བ་རེད། ཏེ་ཐེ་ལེ་ཀ་འཛག་སེ་ནང་ཨེ་ནེ་རྒོད་ད་འཛག་སེ་ཀྱག་ལོ་མ་ན་མ་ན་ཧ་ཧ། ཏེ་ཙམ་ཁོང་རྒོད་ཅག་ང་ཅན་རྒོད་ཅག་ཉེ་རང་ལེ་ཁོང་ང་ལྟ་སེ་ཏེ་མི་ཚང་མ་བསྡུས་ཡོང་སེ་མ་ན་མི་རྒོད་ཁ་མེད་ཆེད་ཀྱག་ཟེར་འདུག་བ་རེད། སྐྱོད་པ་ཚང་མ་ནམ་ཚག་པ་ཧ་ཤང་ཏེ་ཀ་ཁེ་ན་འོ་དེ་ཐེ་ལེ་ཀ་འཛག་སེ་རྒོད་ད་འཛག་སེ་ཏེ་མཇུག་པི་ཀ་ཁེ་ན་ཏེ་མི་ཚང་མ་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་ནང་ཏེ་སེར་ཁ་ནང་ཁོང་ཁྲོ་ནང་ཏེ་ཚང་མ་ཞི་སེ་ཏེ་ནེ་ཧ་ཤང་ནང་གི་བུ་མ་ཧྲན་ཏེ་རྒོད་ཅག་མ་ན་པད་ཁོ་ན་མ་ན་མི་ཚང་མ་སེམས་པ་ཁམས་སང་ཆ་ཅུ་ཡོད་ཀྱག་འདུག་ད་ཁོ་ཁོང་ཁོང་རང་རང་བཞིན་ནི་ཡང་ཁེ་ན་མ་ན་ བླ་མ་ཡང་རྒྱ་ནག་ཟུ་ཡི་མ་ན་བླ་མ་ཆ་ངན་ཆུང་ཅིག་དེ་ཟུག་ཞིག་མ་ན་མེད་ན་ཁེ་ན་བདེན་པས་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཁེ་ན་མ་བླ་མ་མ་ན་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཆེན་མོ་བཞུགས་སེ་ཀྱག་ཏེ་ན་ཁོང་ཡང་ནུས་པའང་ཡོད་པིན་ན་ཅིན་ན། ཏེ་ནེ་ཧ་ཤང་ང་རྒོད་ད་ཅིག་ཚང་མ་མི་རྒོད་ཁ་མེད་ཆ་ཅག་མ་ན། ཏེ་ནེ་མ་ན་སྐབས་ཤིག་ཕི་ཡ་ཏེ་ཚང་མའི་སེར་ཁ་ཚང་མ་ཁེ་ན་མ་ན་པད་མེད་ཁན་ཆ་ཅག་ཚང་མ་རྒོད་བཅུག་ཅག་ཅབ་ཏེ་རྒོད་ད་ཅིག་ཏེ་ནེ་འོ་དེ་བོ་དེ་ཧིང་སེ་ས་རྡབ་ཅག་ཉེ་རང་ལེ། ཁོང་ཏེ་བོ་འོ་དེ་ཐེ་ལེ་བོ་རི་ཏེ་སྒེ་མོ་ཁེ་ན་སེ་ཀ་བོ་རེ་འཛག་ཤ་བོ་ཁེ་ན་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཐམས་ཅད་ནང་ང་ཏང་སེམས་ལ་རྣམ་རྟོག་སྐྱེ་བཅུག་ཁན་ནང་སེམས་ལ་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་བཅུག་ཁན་ནང་ཏེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་གང་ཏེ་ཡོ་བ་ན་ནན་ཏར་བོ་ཅིག་སྐྱིད་པོ་ནོ་རང་སེམས་སྐྱིད་པོ་ཆོ་མོ་ཆ་སི་ཨ་ཟུག་རྟེན་འབྲེལ་ཙོགས་ཨིན་ཀྱང་ཡང་ན་ལེ། ཏེ་ན་ཁེ་ཅི་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་ཐམས་ཅད་ད་མེད་ཁན་ཆོ་སེ་མེད་ཁེ་ཅག་ཚང་མ་དེ་ན་ཏེ་འོ་ལོ་རྒོད་དེ་འདུག་ཅང་སྐྱིད་པོ་ཆོ་ཅང་དགའ་མོ་ཆོ་ཅང་། མོ་ལེ་ཏེ་ནེ་འོ་དེ་ཁོ་རྡབ་བེད་ཀྱག་ཏེ་ན་ལེ་ས་ལ་ལེ་ཐེ་ལེ་ལེ། ཏེ་ནེ་དོ་རྡབ་སེ་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་འོ་ཏོ་ལེ་ན་ཨེ་ནེ་ཏེ་ན་སུ་མེད་ཁན་ལ་གོན་ལག་མེད་སུ་ཨ་ཁར་ཇི་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ལ་ཅི་ཏོང་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་ཏེ་ས་ལེ་ཏེ་ཚང་མ་ཐད་བཅུག་སེ་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་རི་ཐམས་སེ་ན་ཡང་ཏེ་ཀ་ན་སྐོར་ཆ་ཡང་ཡང་ཡུལ་རྒྱ་ཆ་ཆ་ཏེ་ན་ཧ་ཤང་ཁེ་ན་མ་ན་ཁོ་རང་རང་བཞིན་ནི་ཁོང་ཡིན། ཁོ་རང་སྤྱོད་པ་ཁོང་གི་ཁེ་ནང་ཕྱག་ལས་པོ་ཁོ་རང་རྒྱ་ནག་ག་ཡུལ་གྱི་ཡ་སྐྱོད་དེ་ཏེ་ཀ་ཁེ་ནང་མི་སེར་ཁ་འོང་ཁན་ཚང་མ་ཁེ་ནང་རྒོད་བཅུག་ཆ་ཐད་བཅུག་ཆ། མི་སེམས་པ་ཁེ་ན་གཙང་ཤུགས་ཤ། འོ་ཏེ་བོ་ཁེ་ན་ཧ་ཤང་མ་ཧཱ་ཡ་ན་ཡང་ན་བུདྡྷ་ཡ་ཡང་ན་པོ་ཏ་ཡ། ཁོང་ངི་ཁེ་ན་ཕྱག་ལས་པོ་ཁོ་རང་འོ་ཏེ་ཟུག་ཤིག་ཡོད་ཀ་ནི་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པའི་བཞུགས་སེ་ཡོད་པ་སང་ན། ཏེ་ནེ་ཁོང་ང་ཁེ་ན་རྒྱ་ནག་ནང་ཀོ་རི་ཡ་ནང་ཝེད་ནམ་ནང་ཇ་པན་ནང་ཏེ་གང་མའི་ནང་མ་རྩི་བ། མ་ན་སུས་ཁེ་ན་གནས་བརྟན་ 16 གི་ནང་ཁོང་ཨིན་ཀྱག་ཟེར་ཁན་ནང་ད་སུས་ད་ཁེ་ན་བོ་དྷི་ས་ཏྭ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་རང་བཞིན་ཨིན་ཀྱག་ཟེར་ཁན་ནང་། དོན་དག་པོ་ཧ་ཤང་ཁེ་ན་ཏེ་ན་ཟུག་ ཏེ་འདི་ཇོ་ཀར་གྱི་ཙོགས་ཤིག་ང་ཏང་དགོད་བཅུག་ཅ་ཞིག་ཏེ་འདི་གྲོད་པ་ཆེན་མོའི་ང་ཏང་ཏེ་ཟུག་ཤིག་མེད་ན། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཐག་ཆོད་དེ་ཏེ་ནེ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཅན་ཡང་ན་ཟེན་ད་ཐེག་པ་ཆེན་མོའི་ཆོས་ལུགས་སུ་ཁེ་ན་བླ་མ་ཁྱད་དུ་འཕགས་པ་མ་བྱིན་རླབས་ཅན་རྩ་ཅན་ངད་ཅན་ཞིག་བཞུགས་སེ་ཡོད་ཀྱག། ཡོད་པ་ང་ཏང་ཧ་ཤང་བས། ད་ཁོང་ཁེ་ན་རང་བཞིན་ནི་བཟུང་བྱུང་ན་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཅི་ང་ཏང་ག་ཟུག་ཞིག་ཅི་ཐེ་ཡ་ནོག་དག་ས་ཟེར་ན། ཁོང་ཁེ་ན་དགའ་བ་འཕེལ་ཅ་ནང་གཅིག། སྐྱིད་པ་འཕེལ་ཅ་ནང་གཉིས། ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཡོང་ཅ་ནང་གཉིས། བཀྲ་ཤིས་ཤ་ནང་བཞི། རྒྱུ་ལག་ཤ་ནང་ལྔ། ཏེ་ནེ་ག་ནང་ཁོང་ངི་སྐུ་བོར་ན་ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་ཁེ་ན་སྐྱིད་པོ་ཡོང་ཅ་དགའ་མོ་ཡོང་ཅ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཆ་ཅ་བཀྲ་ཤིས་ཤ། ཏེ་ཟུག་ཁེ་ན་ཏེ་ནེ་རྟེན་འབྲེལ་མ་ཁྱད་དུ་འཕགས་པ་ཨིན་ཁན་པོ་ཐག་ཆོད་དེ་ཨིན་ཀྱག། ག་ཟུག་ཁེ་ན་ང་ཏང་ ལ་དྭགས་ཟུག་ན་ཁེ་ན་ང་ཏི་དགོན་པ་ཚང་མའི་ནང་ནམ་ང་ཏང་དུས་མཆོད་ཡོད་ན་ང་ཏང་ད་དཔེར་ན་ཁྲིག་སེ་དགོན་པ་ཨིན་འགྲོ། ཡ་སྤི་ཏུག་གི་དགུ་གཏོར་ཨིན་འགྲོ། ཡ་ང་ཏང་ལི་ཀིར་རི་མདོས་མོ་ཆེ་ཨིན་འགྲོ། ག་རུ་ཨིན་ནང་ས་སང་འཆམས་དང་པོ་ཁོ་རང་པོ་ཁེ་ན་ཧ་ཤང་ན་ཧ་ཕྲུག་གཉིས་ཀ་མེད་ཁ་མེད་མི་ཡང་བ་ འོ་ཏེ་ལ་ཕིང་བུ་དྷ་ཧ་ཤང་ན་ཧ་ཕྲུག། མགོ་ང་ཙོགས་ལ་སྐྲ་མེད་ཁན་ཅིག་རོམ་པའི། ཏེ་ནེ་ཨི་ཟུག་ཨི་ཟུག་ཅན་སྐྱོད་དེ། ཏེ་ནེ་ཧ་ཤང་ཧ་ཕྲུག་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཁོང་ན་མཉམ་པོ་ཧྱངས་པ། ཏེ་ཅི་ཟེར་ན་ཧ་ཤང་ཁེ་ན་ཕྲུ་གུ་ཁེ་ན་མ་གཅེས་པ་ཡོད་ཀྱག། འདུག་ཨ་ཕྲུ་གུ་ན་མཉམ་པོ་ཧྱངས་པ་ཟེར་ནོ། ཡ་ཡ་ཚང་མ་གཟིགས་སེ་འགྲོ། ལ་ཕིང་བུ་དྷ་ཡི་འཇིགས་མ་ན་འདི་ཚང་མའི་ཀ་ཕྲུ་གུ་མང་པོ་ཡོད་ཀ་ནེ་སྐུ་མ་ན་མང་པོ་ཡོང་གི་བ་ལེ། འོ་ཏེ་ཧ་ཤང་ན་ཧ་ཕྲུག། ཧ་ཕྲུག་ཟེར་ན་ཁོའི་ཕྲུ་གུ་མེན་ནོག། རྒྱ་མའི་ཕྲུ་གུ་ཨིན་ཀྱག། མ་ཕྲུ་གུ་ན་མཉམ་པོ་མ་གཅེས་པ་ཡོད་པ་སང་ཁོང་ན་མཉམ་པོ་འབྲངས་སེ་འདུག་ལེ་ཀྱག། ག་ལ་ཧ་ཤང་མཐོང་ན་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་པ་ཡི་ལི་ལི་འབྲངས་སེ་འདུག་ཀྱག། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཏེ་ཀ་སྐྱོད་དེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཡ་འཆམས་སེ་ནི་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ཧྱངས་པ་ཅན་ཁོའི་གོས་ན་ཐལ་ཆག་ཅན། ཏེ་ནེ་བླ་མའི་མདུན་ལ་ཁེ་ན་ཁ་བཏགས་ནང་ཏེ་ཚང་མ་ཕུལ་ལེ་ཏིང་ན་ཏེ་ནེ་ནི་ཀ་ཨ་ཟུག་འཆམས་སེ་བ་མི་འདུག་ག། ཐེ་ཇོ་ལེག་ཙོགས་ཤིག་ཟུག་ས་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་ཁ་ར་ནང་ཏེ་ཚང་མ་ཕིངས་སེ་ཁེ་ན་མི་ཚང་མ་ཡོང་བ་ནོག་པ། ཡོད་པ་དེ་ན་བདེན་པས། ག་ཟུག་ག་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཁེ་ན་མ་ཤི་ཀ་པའི་ཆོས་ལུགས་སི་ནང་ཁེ་ན་ཤན་ཏ་ཀློས་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཡོད་དེ་ནོག། ད་ཁེ་ན་ངེད་ཅག་ཚང་མ་གཟིགས་སེ་ཡོད་འགྲོ། སམ་དལ་དཀར་པོ་རིང་མོ་ཅན་ཅིག་ཏི་པི་དམར་པོ་ཅོང་ཅོང་ཅིག་གོན་ནེ་མགོའི་ཀ་ཁེ་ན་སྦལ་ཏོ་ཅིག་བཏགས་སེ། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཁེ་ན་ཨིན་ན་ཟོ་སྟན་ཙ་ན་དེ་རི་དྭགས་ལ་དྲུད་བཅུག་སེ་རལ་རལ་ལི་ཀ་ཞོན་ནེ། ཏེ་ནེ་ཁོང་སྐྱོད་དེ་ཁོང་ཁེ་ན་དགའ་བ་ནང་སྐྱིད་པ་འཕེལ་བཅུག་ཀ་ནི་ཁེ་ན་ཡང་ཁྱད་ཆོས་ཤིག། ཏེ་ནེ་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ལ་ཁེ་ན་ཁི་ལོ་ན་ནང་ད་ ཅོག་ལེཊ་ནང་དེ་ཟུག་ནང་དེ་ཟུག་ཟེར་ཁན། ཏེ་ནེ་ཤན་ཏ་ཀློས་ཡོང་ན་ཁེ་ན་མི་ཚང་མ་ཐད་ཅ། དགའ་མོ་འཕེལ་ཅ། དགའ་བ་སྐྱེ་ཅ། ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ཐད་ཅ། དེ་ཟུག་ཤིག་ང་ཚང་ཁེ་ན་ཤན་ཏ་ཀློས་ཟེར་ཁན་པོ། ཏེ་ནེ་ང་ཚང་མ་ཤི་ཀ་པའི་ཆོས་ལུགས་སི་ན་ཁྲིས་མཱས་མུན་ཏེ་ཚང་གཟིགས་སེ་ནོག། འོ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ཁེ་ན་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་པ་ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་ཁེ་ན་ཧ་ཤང་ཁེ་ན་ བུ་དྷི་སི་ཁེ་ན་ཤན་ཏ་ཀློས་ཨིན་ཏེ་ཨ་སི་ལི། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཁེ་ན་ཡང་ཞལ་ལྟ་ཅིག་ཅིག་ཁེ་ན་མ་ན་ཏེ་ཙ་ན་པོར་རྒྱ་ནག་ག་ཏེ་ནེ་ཧ་ཤང་ཁེ་ན་སྦྱིན་བདག་མཛད་དེ་རྒྱ་གར་རི་ཁེ་ན་གནས་བརྟན་ 16 པོ་གང་མ་ཁེ་ན་པོར་ལ་བཞུགས་སེ་ཁྱེར་རེ། མ་ན་དུས་མང་པོ་པོར་ལ་བོར་རེ་ཆོས་མང་པོ་གསུང་བཅུག་སེ་ཏེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་སྐྱོད་ཅེས་ཡང་དང་འཁོར་བཅུག་ཅེས་སི་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཙམ་ཅིག་ཏེ་ཀ་འགྲོ་སོང་ཆ་ཁན་ཚང་མ་ཁོང་ས་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁོང་ང་ཁེ་ན་ན་བཟའ་རྒྱ་ལ་ཕུལ་ལེ། ཏེ་ནེ་མ་ན་སྦྱིན་བདག་སྐྱེས་པ་མཛད་དེ་ཁེ་ན་ཏེ་ནེ་གནས་བརྟན་ 16 རྒྱ་གར་ན་པོར་ལ་བཞུགས་སེ་པོར་ན་ཡང་རྒྱ་གར་ལ་གདན་འདྲེན་ཞུས་ཁན་ཧ་ཤང་ཞུ་ཁན་པོ་ཡང་ཏེ་བོ་ལེ་བྲིས་སེ་ཡང་ང་ཚོ་རང་ཚོར་ཡ། སྐྱོད་པ་སང་ན་ད་འོ་དེ་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་ད་དག་ས་ང་ཏང་ལ་ཕིང་བུ་དྷ་སུ་ཨིན་ཀྱག་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཐུགས་མཁྱེན་དགོས་ཤ་ནོག། ལ་ཕིང་བུ་དྷ་ཁེ་ན་ རྒྱ་ནག་ཧ་ཤང་མ་ཧཱ་ཡ་ན་ཨིན་ཀྱག། ཡང་ན་བོ་དྷ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཁེ་ན་ཅི་ཨིན་ནོག་ཟེར་ན་ཁོང་ཁེ་ན་སེམས་ལྷག་མོ། ཏེ་ནེ་དགའ་མོ་དགའ་བ་སྐྱིད་པ། ཏེ་ནེ་བཀྲ་ཤིས་ཤ། རྒྱུ་ལག་ཤ། དགའ་བའི་རྟེན་འབྲེལ་ཤར་ཤ། སྐྱིད་པའི་ཉི་མ་ཤར་ཤ། ཏེ་ནེ་མི་ཚང་མ་སུ་ན་ཁོང་མཐོང་ན་ཁོང་ན་མཉམ་པོ་འདུག་ན་ཏེ་ནེ་དགོད་ཅ། ཚེར་ཁ་ཡོད་ན་ཚེར་ཁ་མེད་ཁན་ཆ་ཅ། སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ན་སྡུག་བསྔལ་མེད་ཁན་ཆ་ཅ། འོ་དེ་ཙོགས་སི་ཁེ་ན་ཁྱད་དུ་འཕགས་པའི་ཁེ་ན་ཅན་ནི་ཁེ་ན་བླ་མ་ཁྱད་དུ་འཕགས་པའི་བོ་དྷི་ས་ཏྭ་ཙོགས་ཤིག་མ་ན་ཨ་ར་ཧད་ཡིན་ནང་དགྲ་བཅོམ་པའི་ཡིན་ནང་ཡ་བོ་དྷི་ས་ཏྭ་ཡིན་ནང་། ཡིན་ན་ཟུག་གི་དུས་རྒྱུན་ནི་བླ་མ་ཞིག་མེད་ན་བླ་མ་ཁྱད་དུ་འཕགས་པ་ཅིག་ཅིག་མ་ངད་ཅན་ཞིག་བཞུགས་སེ་ཡིན་ཀྱག། དེ་ཕི་ཡ་ང་ཏང་ཁེ་ན་ཨབ་སེ་ལ་ཕིང་བུ་དྷ་ཡང་ན་ཧ་ཤང་སྐུ་ནང་དེ་ཚང་མ་མཐོང་ན་དེ་བོ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ནང་ང་ཁེ་ན་གཟབ་གཟབ་ཟིག་ཟིག་ཅོས་སེ་བོར་ཅ་ཞིག་ཙ་མེད་ན། དད་པ་ནང་མོས་གུས་ནང་མཉམ་པོ་བོར་ན། དེ་ནས་བདེན་པས་ཁེ་ན་ཧ་ཤང་ཁེ་ན་མ་སྟག་རྟེན་འབྲེལ་ཅན་མ་འཇིགས་པོ་ཡོད་ཟེར་ཀྱག། དེ་བོ་ང་ཏང་ཧ་གོ་དགོས་ཤ་ཁག་ཅན་ཡིན། མ་ཚད་པའི་ཁེ་ནང་མ་ང་ཏི་ལ་དྭགས་ལུང་ལ་མ་ན་ཅང་ག་རེ་ཧ་ཤང་ཅང་དེ་མ་ན་ཁོང་ཡ་ཟུག་འདུག་མི་འདུག་དེ་མེད་ན་མ་ན་ལོ་སར་རེ་ཙ་ན་ཡ་དེ་དུས་མཆོད་རེ་ཙ་ན་དེ་ཟུག་རེ་ཙ་ན་དག་ས་དེ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་དཔལ་རྔམ་ལུང་འདུག་ཙ་ན་རྟེན་འབྲེལ་ལི་ཁྱད་ལ་མ་ན་ཧ་ཤང་ཅིག་མི་རོམ་པོ་རེ་ཙ་ལེ་དེ་ཚོ་ཧ་ཤང་ཅོས་སེ་དེ་ནས་བདེན་པའི་འོ་དེ་པོ་ལི་ཀ་རེ་དེ་ན་དེ་ནས་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ཐད་ཆ་རྒན་རྒོན་ཐད་ཆ་དེ་ཟུག་གི་ཁོ་རེ་བཏང་སེ་དམ་བཅའ་དེ་ཟུག་གི་ དེ་ཚིར་ཀ་ཅོ་ན། དེ་ཁེ་ནང་མ་རྟེན་འབྲེལ་ཅན་ན་ང་ཅང་སྐྱོད་ཀ་ང་ཏང་ཁེ་ནང་ང་ཏང་ནང་པའི་བསྟན་པ་དེ་ནང་ཁེ་ནང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཁེ་ནང་ཆོས་ནང་འགལ་བ་དང་མ་ན་སྐྱོད་ཆ་མིན་ཀྱང་ཆོས་ནང་མཐུན་པ་སྐྱོད་ཆ་མིན། དེ་བོ་ཁེ་ནང་ང་ཏང་མཛད་ནང་འགྲིག་ཆ་ལེ་ནོག་བསམ་མཁན་གྱི་ངའི་སེམས་པའི་ནང་ཡོད་ནོག་ཡོད་དེ་ན་ང་ཏང་ཁེ་ནང་དག་ས་སན་ཊ་ཀློས་ནང་དེ་ཚང་མ་ཁོ། ད་ལྟའི་ཁོ་དོ་གོ་ནང་འཇིགས་པོ་ནོག་རང་བཞིན་ང་ཏང་དེ་ཚང་མ་མང་སེ་ཧ་ལ་ཤ་ནང་དེ་ནི་ང་ཏང་རང་ཅང་མེད་མཁན་ཅིག་ཅི་ཚང་མ་ཁེ་ནང་ནུབ་ཕྱོགས་ན་ཡ་ཨ་མི་རི་ཀ་ན་དེ་ཚང་མ་ན་ཡོང་མཁན་པོ་ཁེ་ནང་མ་ངག་ཅན་ཅིག་ཐེ་ཆ་ནང་ ང་ཏང་རང་ཡི་ཁེ་ནང་ཡོད་མཁན་པོ་ཚང་མ་ན་ཁེ་ནང་མ་དེ་ཙམ་ཡང་གཟབ་གཟབ་གཟིགས་གཟིགས་མི་ཚོར་ཆ། དེ་བོ་ལ་ཨིབ་ཚིན་པོ་མི་སྐྱོད་ཆ་ནང་དེ་ནི་དེ་བོ་ཁེ་ནང་ཙ་པིག་ཡང་བོར་དུང་ད་པ་ཙུམ་པོ་ཅང་མ་ནུ་ང་ཏི་རི་ཡིན་ནོག་དེ་མཁན་ནི་ཚོགས་ཤིང་སྐྱོད་དེ་ཡིན་ཏིག་འདུག་ཨ་ནི། ཡོད་པ་ངས་བསམ་བདེན་པས། ཡི་ཏོང་རེ་དུས་མཆོད་རེ་དེ་ཟུག་རེ་ཙ་ན་ཁེ་ན་ང་ཏང་མ་ན་མི་སག་རྒོད་བཅུག་ཅ་ན་ཐད་བཅུག་ཅ་ན་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ཐད་བཅུག་ཅ་ན་ཀ་ཏུར་གན་མོ་ཚང་མ་ཐད་བཅུག་ཅ་ན་ཧ་ཤང་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཧ་ཤང་ག་ཟུག་ཤེས་ཧ་ཤང་ཅི་ཟ་ཡོད་ཀྱག་དེ་བོ་དེ་ག་ང་ཏང་ཅོ་ན་དེ་ནས་མ་ན་དོ་རུ་དེ་མོ་སྐྱོད་ཅ་ནོག་ཚང་མ་ན་ང་མ་ན་དེ་ཚིར་ཁ་རྒོད་ཟུག་ཅོ་ན་ང་མ་ན་ ད་ང་རང་བསམ་སྟངས་དེ་བོ། སྐྱོད་པ་ཚང་མ་དེ་ནི་ང་ཧ་ཤང་སྐོར་ལ་ཡང་ན་ལ་ཕིང་བུ་དྷ་སྐོར་ལ་ཡི་ཙམ་ཞིག་ཞུས། ངེད་ཅག་ཚང་མ་ཕན་ཐོགས་ན། དེ་ཀ་མེད་ན་ད་དག་ས་རྒྱ་གར་སྔོན་ལ་མ་ན་ད་ཡང་དེ་ཀ་སྔན་མ་མ་ན་ཧ་ཤང་ཡི་ཁེ་ན་སྐུ་ངུན་ལ་ཕིང་བུ་དྷ་སྐུ་ངུན་ཁེ་ན་ད་ཁོ་མ་ན་ཚོང་འབྲེལ་ཡིན་ན་མ་ན་པད་ཁོ་རང་ཚོང་ཁང་ཁོ་རང་ཧ་ཤང་ཁུ་རི་སྐུ་བཞུགས་ཚོང་ངུན་ཚོང་ཁང་ངུན་ཡིན་ན། དེ་ནས་དེ་ད་དེ་ཏིག་ན་དེ་སྐུ་ག་ག་བོར་གོ་ཤ་ན་ཤར་ཕྱོགས་ལ་བོར་གོ་ཤ་ན་ནང་ཡི་གྲུ་བ་བོར་གོ་ཤ་ན་གཞུང་བ་བོར་གོ་ཤ་ན་སྙ་སྒོ་བ་བོར་གོ་ཤ་ན་རྒྱུ་བ་བོར་གོ་ཤ་ན་སྒོ་དུན་ལ་བོར་གོ་ཤ་ན་སྒོའི་ཕི་ལོགས་བ་བོར་གོ་ཤ་ན་ནང་འོག་ལ་བོར་གོ་ཤ་ན། དེ་ནས་ཧ་ཤང་ངི་སྐུ་ཁེ་ན་མ་ན་སྣ་ཚོགས་ཡོད་ནོག་ད་ཕྲུ་གུ་ན་མཉམ་པོ་ཡོད་མཁན་ཕྲུ་གུ་མེད་མཁན་དགེ་ལས་ཡོད་མཁན་ཞང་ཚེ་ཡོད་མཁན། པོ་ལི་ཁུར་ཡོད་མཁན་ཡང་སྣ་ཚོགས་ཅ་ལག་ཁུར་ཡོད་མཁན་དེ་ཚང་མ་ག་ཁེ་ཁུར་མཁན་པོ་ཁེ་ན་ནང་ཡི་ཕི་ཡ་རྒྱལ་ལ་ནོག་ག་ཁེ་ན་རྒྱལ་ལ་མི་ནོག་དེ་ཟེར་མཁན་ད་ཝ་སྟུ་ཤ་སྟར་ཟེར་འདུག་ང་ཏང་ཡང་དེ་བོ་ནང་སྟུ་ནི་མ་ན་སྤེ་ར་མང་པོ་ཡུ་ཊུབ་ངུ་ནི་ག་ལྟ་ན་ཁྱོན་ལ་དོན་དག་མེད་མཁན་ནི་སྤེ་ར་མ་མང་པོ་འདུག་ དེ་ཚང་མ་ངས་ང་བསམ་ན་ཁེ་ན་ཅང་དོན་དག་མེད་མཁན་ནི་ཐུག་འདུག་རང་བཞིན་ནི་ཅི་ཡིན་ཀ་ནོག་ཟེར་ན་ཧ་ཤང་དེ་ནི་ང་ཏང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ཟེན་བུ་དྷི་ཛམ་མི་ནང་ཁེ་ན་ཁོང་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པའི་ཁྱད་དུ་འཕགས་པའི་མི་ཀྱང་ད་ཁེ་ན་ཡང་བླ་མ་ངོ་ཚོགས་ལ་དེ་ཡོང་ཞེས་བཞུགས་ས་ལས་ད་སྒོམ་རྒྱབ་སེ་བཞུགས་ཅེས་སེ་མ་ན་མ་བཞུགས་ས་དེ་ནི་མི་སེམས་ཅན་ནི་འགྲོ་དོན་མཛད་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་ མ་ན་ག་ན་གར་ཁོ་རེ་བཞུགས་ཤ་འོ་དེ་དེ་ང་ཏང་ཁེ་ན་དེ། སྒེ་མོ་ཁུ་རེ། དེ་ནས་མི་ཚང་མས་ཁེ་ན་ཚེར་ཁ་མེད་མཁན་ཅོ་ཅེས། དགའ་བ་འཕེལ་བཅུག་ཅེས། བསོད་ནམས་འཕེལ་བཅུག་ཅེས། སྐྱིད་པ་འཕེལ་བཅུག་ཅེས། མི་ཚེར་ཁ་མེད་མཁན་ཅོ་ཅེས། མི་ཚང་མས་སེམས་སི་ན་དགའ་བ་འཕེལ་བཅུག་ཅེས། མ་ཁྱད་དུ་འཕགས་པའི་ཁེ་ན་བླ་མ་ཆེན་མོའི་བཞུགས་སེ་ཡིན་ཀྱང་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པའི་དེ་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་ང་ཏང་དེ་བོ་ཁེ་ན་མཁྱེན་དགོས་སེ་བཞུགས་ཤ་ཁེ་ན་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་བསམ། ཡ། ཡིན་ན་ཡང་ཆད་པ་ལྷག་པ་དམན་པ་འཁྲུལ་པ་མེད་མཁན་ཙོགས་ཟེར་རེ་ང་ཧ་མང་པོ་མཁན་འདུག་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཐུགས་དགོངས་པ་མ་སོང་མཁྱེན་དགོས་ཟབ་མོ་ངུ་ནི་ཡུལ་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་མཛད་དེ་འདུག་ཁེ་ན་ཡོན་ཏན་ཡོད་མཁན་ཚང་མ་གྲངས་ཅི་བ་མཛད་ཆ་མཁན་ཚང་མ་ཁེ་ན་བཟོབ་ཞུ་བ་དང་ ཐུགས་རྗེ་སྐྱབས་འཇུག་དང་ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ལ་དེ་ནས་ཨི་སྤེ་ར་ཚང་མ་ངེད་ཅག་ན་ཐུགས་ཐད་ན་ངེད་ཅག་ན་བོ་ལ་ལའིཀ་མཛད་ཤེར་མཛད་སབ་སི་ཀ་རའིབ་མཛད་ཐུགས་མ་ཐད་ན་དེ་ནས་ཐུགས་དགོངས།